माकु मतम ना पोरोल इनवल सेल्ले। ते इनके दूसरो कुलालक नागा मंता, मरड़ बान ट्राइब्स इंतर, इनका ऊर दूसरो तगा बीसी, ओसी इंतर, बती ऊरकुंदी मतम इनवल मंता। अद बतल हिंदू यो, क्रिश्चियन यो सेलेते बौद्धो, सिक्को इनवल मंता। बती महागान सेलेकी ट्राइब्स इत्ते कतम, अदुंदी मिरटु ताना अर्थम गिरे करिकियावचु गूगल दा पासिकुनु। बाबे डिक्शनरी इनगा ट्राइब्स इत्ते बतल इनवल मंदा मंता। बती प्रत्येकिंची वीरी दुंदी उंदी मतमनुर आंदिर इनवल सेल्ले। ते मरड़गिरे इदु गोंडवाना धरतीतगा तोल्ले मावा राजक मत्ता, कोटा मत्ता, इंजरे वड़कांतेर डौगिरे। ईतल राज ताकता, ईन राजलिर मत्तेर, हीन मत्ता, हान मत्ता, इंजरे वेहचर मंतेर की। अनि अव बेके होड़िता? अव बारी मुने दिसेर सेल्ले इतके कारणम गिरे इगे राजकीयालक नागने मंता। मावुर बारते राजकीयालक ना नेंगसेर सेल्लो। राजकीयालक ना नेंगते का ऊ मावा बच्चर उच्चर मरटु मावा परंपरत वातदन कापाडवल माकु उंदी हक्कु इनवल ओड़क्यार सिकुनु मरड़गिर तान कापाडले मुन्ने वांदड़की। ते इदु गत 10 साल नलु मावुर बानिस आतेर। बदंकु इतके मत्तु निसत्कु बानिस आसिकुनु मुन्ने आसि ताक्सेर सेल्लु। मा लासि केटाइस्ता इनकड़गिर माकु एसटी तागा बचोंगो मंता वर्गलक बती आ वर्गम नगा उंदी वर्गमु 95 की 99% ऊरे तिंजर मंतेर इनवल माकु ओड़की मंता। ते इनके हुड़ाड़की, आन आयवा, आन आयवा इंजरे मरड़गिर प्रत्येकिंची माव माकु मतम मंदना, माव माकु फंड्स वायना, इनवल गोष्ठितकु मरट मुन्ने आसिकुनु ताकलागर। इदु नेटल कुलगणना इनवल हर नाटे, प्रति नाटे पाटल देवरी चर्चिंचुकुनु माव समाज, माव मतमुन साटी बतपुरुल वाटकट इनवल चर्चिंचना। चर्चिंचुकुनु नाटिन रोपो कियाना तब। बाटतके सर्वे किवलिर वांदर काबट्टी ऊरुकु सप्पा वेहना तोहना मावा मतम इनवल लिहिकी यूसना। सूडटकी इदु सोडिता रेंड मूड सालकनलु मावा बासतुन 8th शेड्यूल तगा वाटना, 8वा शेड्यूल तगा वाटना इनवल पोराटम जरगसेमंता। ते तान वल्ल लाभलक बतल इनवल माक समदिरकु ओड़की मंदना, हर नाटनो पाटलल देवरिनकु ओड़की मंदना मंजे, प्रति उंदी नाटे कांडिर साड़ते दांतेरकी, अद नाटे साड़ते सत्तुर ऊरकु बचुर करिसेर मंतेर, असल करिया वासेर मंतकी, अर्थम वासेर मंतकी सेले इनवल, अद पाटलल इरकानी देवर इरका अद नाटनो ऊरकु समदिरकु ओड़की मंदना।